Edizione straordinaria! Interrompiamo tutte le trasmissioni per un'edizione straordinaria del nostro telegiornale, il telegiornale del Natale, l'originale. Gli elfi sono in sciopero! È di stamane la notizia che i simpatici aiutanti di Babbo Natale, gli elfi appunto, avrebbero incrociato le braccia e abbandonato la fabbrica dei giocattoli. Ancora sconosciute le cause della protesta, ma noi, solo noi, abbiamo lì un inviato, un inviato specialissimo, che vi racconterà tutto l'accaduto. Il servizio! Gh'è pü nient da fà, gh'è miet laurà, gh'è miet regai da cunfesiunà, ma ol dì de Nadal l'è dré rivà. Pensà che dumà, un quai anni fa, gh'è semper i straordinari da fà, gh'è tanti fiulin da cuntentà. Ma incö che i regali sa fan cuntà a mason, gh'è tüt ol Polo Nord ch'a ris-cia la cassa integrazion. Gh'è pü nient da fà, gh'è miet laurà, lé se fa un clic e ol regalo l'è rivà. Incö tücc i dì l'è Nadal. Sì, io sono Carlo e sono un elfo. No, niente, volevo dire che noi elfi siamo stufi, perché c'è poco lavoro, la paga fa schifo, fa freddo, fa un freddo della Madonna qui al Polo Nord. Ma non si può accendere una stufetta? Ho capito che si sciolgono i ghiacciai, ma noi siamo qui con la calzamaglia, fa freddo, neh? Sì, bravo, bravo Carlo, diglielo, che siamo qui con la calzamaglia, ci cadono le balle, le balle dell'albero, hai capito te? Sì, e poi ci pagano con caramelle, cioccolatini, ma abbiamo il diabete, lo volete capire o no che abbiamo il diabete? Porca renna! Gh'è pü nient da fà, gh'è miet laurà, e Babbo Natale el vör pü pagà. Oh, oh, oh. Tücc in piassa a manifestà. Che mudernità, s' pö fà tüt da cà, arriva ol curiere, che cumudità, altar che la slita da cargà. Gli elfi s' fan i selfie, parché i gh'han nient da fà, ma füria da Black Friday al Nadal che fin farà? Gh'è pü nient da fà, gh'è miet laurà, se pü gh'è l'uferta sem ruinà. Dai che gh'è un Nadal da salvà. Maronna mia, ma se questi con le mani hanno interrotto la trasmissione. E io che sono senza la mia trasmissione? Proprio mi manca l'esistenza. Signore, Signore, che sei a Natale nasci, a Pasqua cresci, a Pasqua anche muori. Perché? Perché mi hai lasciato senza la trasmissione mia che mi stava nel mio cuoricino, qui, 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 accanto a te, alla mamma, no, San Gennaro, la Maronna, San Giuseppe, Pasquale che non è santo ma è amico mio. Hanno interrotto la trasmissione, io che guardo adesso? Guardo la finestra, la finestra non trasmette Il segreto, Il segreto non c'è più, Il segreto è scomparso, Il segreto è segreto.